Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Welt. Ekj ran! Un ekj lod die en, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Programm Ekj ran. Dankscheen, daut du doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un met mie hab ekj hia vondoag Dale Drieja. Welkom to dit Programm. Feel die hia tus. Un wie wellen eefach mol fuaz losgonen. Wäa best du? Kaust die eemol väastalen? Jo, ekj sie Dale Drieja, ekj sie en Kanada oppjewossen. Un ekj sie de eltste von eene Famielje von vea Persoonen. Okay. Ooda vea Kjinja. Un jo, miene Mam, dee es mol Prädjamejal jewast, äa Voda wia de ieeschte evangelische Prädja en ons Darp. So. Okay. Aha. Un met daut sie ekj uk en de Kjoakj oppjewossen un von tus emma Bibeljeschichten jehieet un so. Ekj hab mie dan mol von 11 Joa ooda waut emma bekjieet, mol. Aha. Mea ut Fercht vom Stoawen es irjentwaut. Wia nich no de Hal komen. No, nich to han. Oba en dan es daut Läwen dan wieda. Ekj hab dan emma metjemoakt met de Jugentliche en de Kjoakj un soo Sachen es daut. Un dan, es ekj emol aun 14 Joa haud, dit gaunze Jeschicht endat sikj een bät fa mie, daut ekj daut enwort, daut Gott werkjlich mien Läwen wull, nich bloos hee mie emol raden wull von de Hal. Un daut hee mie brucken wull, aus een Deena fa am. So, ekj frei mie, daut du daut Stekj kust oppwossen en eene Famielje, wua du aul von junk opp met biblische Jeschichten un metjenomen wieescht. Ekj jleew, daut endat werkjlich Läwes, wan wie soo daut kjennen oppwossen. Oba ekj weet, du hast vondoag eene Jeschicht vetalen, waut die uk sea veendat haft. Un ekj jleew, du must doa opp eemol aun jleewen, daut Gott tru wia, nich soo? So, Gott roopt die fa mea Sachen aus bloos du, wua du daut jewant wieescht. Kaust du mol dise Jeschicht vetalen? Waut velangt Gott von die un soo wieda? Eejentlich, daut fangt aun, aus ekj dan mol en de 12. Klauss wia von de School. Okay. Dan wia ekj en de Somma opp een Campamento uk jestonen. Haud wie een bät eene perseenelje Tiet Jemeenschoft met Gott. Un doa feeld ekj mie, soo aus ekj räd, ekj neem miene Gitoa apoat un dan ekj irjentwua un ekj sunk waut Leeda un bäd bat no Amen. Un dan feeld ekj, bat daut wan hee mie daut säd, Dale, ekj well die veleicht unjawäajes brucken. Un oba wua, ooda waut, Utlaunt, waut emma, ekj wist nich wua ooda waut emma. Un soo fuaz no daut ekj derch wia met de School, hab ekj 2 Joa Universität vebrocht. Ekj haud aulsoo mie vesocht uttolieren aus een Schoolliera. Oba no daut ekj 2 Joa en de School wia, ekj haud een Frint, waut en Belize wonen deed, en Belize. Un see roopt mie aun un säd, ons fält hia needich een Schoolliera. Un wie hauden hia kjeene Mana en de School. Un ekj wia dan een bät jung, oba 20 Joa oolt. Un ekj haud väl äwa jebät. Un ekj säd bloos no Gott, wan dit es, waut du von mie west, ekj foa. Un soo eejentlich waut doa wia, es, ekj haud Gott, weet nich veleicht de Jeschicht, oba ekj jeef am een Dotum, waut dit, wan ekj eene Auntwuat hab von dise School, bat waut een Dach, dan foa ekj no Belize. Un wan ekj nich bat dän Dach eene Auntwuat hab, dan es daut nich dien Wellen. Okay. Daut es dan, un dan noch mol ieescht, un dan aufschuldich es veleicht, ekj weet nich. Omo, soo ekj schauft dän Somma un sea jeschauft un väl lange Stunden, ekj wia nich väl tus. Un krakjt äwa dee Tiet, dis Frint, dee kjeem dan trigj no Kanada un bat wie met de Famielje toop sent von Stootje. Un kjrieech ekj mol dän Dach, wua ekj dan Gott väajestalt haud, dee wia dan jekomen un wia dan hinja mie un ekj docht soo, nä, un hia sie ekj met dise Sach foadich. Un ekj wull nich no Belize foaren. Doa wia kjeene, nuscht wieda jekomen. Kjeene Auntwuat, nich, irjentwaut. Un oba ekj haud, soo ekj haud eene Applikation ooda waut emma, ekj haud aunjerecht fa dise Oabeit, oba noch nich jehieet. Oba näakjsten Dach kjrieech ekj een Phone Call un säd, Dale, du hast jistren waut jekjräajen opp dien E-Mail. Oh, okay. Un daut wia krakjt dän Dach, wua ekj Gott jesajcht haud, un nu docht ekj, wia daut aul vebie. Un nu wia daut dän Dach, wua ekj dan eejentlich de Auntwuat jekjräajen haud. Un säd, wie wellen die hia aunnämen aus Liera hia soo en Belize. Un soo, nä, oba daut wia ekj dan no Hus, must ekj no Hus foaren un säd miene Elren, daut ekj no Belize trock. Un, okay. Un daut jeef, miene Elren wieren nich onbedinjt gaunz met envestonen met dee Idee. Oba ekj säd, ekj hab Gott daut vesproaken. Un wan hee mie doa haud jeroopt haft, dan mott ekj foaren. Ekj hab nich mea eene Entscheidunk. Wiels ekj wull am Hekjast aules dan deenen un am leewa foljen met waut hee mie well haben. Un soo dan fua ekj. Un de gaunze Jeschicht es sea lang un kompliziet, oba woo daut kjeem, daut ekj mien Passaport kjrieech un daut ekj äwahaupt daut Jelt haud, om de Tickets to kjeepen, toom fleajen un aul daut. Wia aule bennen sea korte Tiet un soo Gott haft, wiest mie doa uk kjeene bessre Woarheit trigj. Kaust du veleicht een von dise Jeschichten, woo Gott die daut bewiest, daut hee die tru wia, veleicht von Passaport kjrieen, ooda Jelt kjrieen? Jo. Kaust du een von de Jeschichten vetalen? Jo, daut wia äjentlich, daut wia eene Wäakj ver, ekj haud Tickets jekoft. Un daut wia noch dan ver wie aules opp E-Mail kjrieejen, soo daut must dan jeschekjt enne Post. Un oba met daut, ekj haud noch nich een Passaport, soo ekj fua opp Gloowen, daut ekj wudd een Passaport moaken kjennen. Soo ekj fua no de Staut, wia 8 Stunden foaren em Foatich, un ekj haud noch niemols en de Staut auleen jefoaren. Un soo fua ekj, un met daut, ekj must noch ieescht bie eene aundre Staut aunhoolen, om miene Jeburtsuasch aufholen. Oba met, äwa däm haud ekj, wia miene Reif twei jegonen em Foatich, lang wajch, un kjeem ekj lot enne Staut nenn, un ekj vesocht dise Staut to finjen, oba de Adress, dee mie jejäft haud, wia nich rajcht. Daut wia äjentlich krakjt en Madrid jewast, wudd daut sennen jewast, wan daut rajcht jewast wia. Oba ekj funk dise Staut nich. Un soo, ekj fua dan no mienen Onkel un Tante äare Staut, dee wonden doa dicht bie de Staut. Un ekj fruach am, woo es dise Staut? Hee erkjläad mie daut. Un dän näakjsten Dach fua ekj doahan. Un aus ekj dan no dise Office kjeem, dan säd daut doa aun de Waunt aunjeschräwen, de näakjste Dach, de ieeschte Dach, waut du dien Passaport, du woascht kjennen kjrieen, es, wia daut doaromm, daut wia äwa aul 2 Wäakj no, waut ekj fleajen wull haben sull. Un soo ekj docht, oba soo, daut es nich mea mäajlich. Un soo ekj jinkj dan aun, ekj haud noch niemols een Passaport jehaut, un ekj rieekjt aun, un dan säd dise Fru soo, wan du mie kaust aufwiesen, daut du dise Tickets jekoft hast, bennen 2 ooda 3 Doag, dan kjenn wie daut moaken fa die, wiels ekj, daut wia aul een Dingsdach. Un ekj, Friedach wudd ekj äwa aul dee Sachen haben, wiels Sinowent fleech ekj. Wow, okay. Un soo, ekj docht, best daut wia aules soo onmäajlich, oba ekj docht, soo waut emma. Un soo, ekj kroop dan em Foatich nenn, ekj haud daut aunjescholten aun een christlichet Radio. Un daut gaunz ieeschte Dinkj, waut de Prädja dan säd, aus ekj no Foatich nenn kjeem, säd, sie best jeloten, Gott haft aules enne Haunt, Gott haft aules en Kontroll. Un ekj docht, na jo, kunn je best sennen, daut daut nich aun wia, un ekj daut best hia hab, oba ekj wull daut veleicht best jleewen, daut dit es to mie jesajcht. Un soo ekj fua no Hus, de 8 Stunden wada, un ekj luad, un dee kjeem nich, de Boletos kjeem nich, un dee kjeem nich. Un dee sullen bat donn noch opp Meddach komen, un eejentlich krakjt opp Meddach kjrieech ekj de Boletos, un kunn ekj dan faxen, daut dee doa no de Office jeschekjt worden, daut dee daut sagen, un dan waut näakjsten Nomeddach haud ekj miene, fa mienen Onkel dan mien Passaport aufholen un haud daut doa bie Ent. Soo, sea scheen to hieren, woo Gott en de kjlanste, soo, woo hee daut soo moaken kunn, daut de Prädja krakjt en dän Moment daut wudd sennen. Soo, dan fuascht du no Belize un haudst du een Joa, wia Student, nich soo? Un hast woarschienlich sea väl jelieet en daut Joa uk, nich soo? Jo. Soo, ekj wia Schoolliera, daut wia von de säwende Klauss, un doa wieren sas Schiela en miene Klauss. Un jinkj sea scheen, wia uk sea interessaunt, de Junges doa, dee jleichen sea to jäajen un Crocodilos un aule Sorten Sachen. Soo ekj hab väl met an metjemoakt. Oba mea aus aul daut, ekj jleew, Gott brukt dit best aus een, eemol veleicht een Hauntrakjen, daut ekj doahan fua, ieescht mol. Wiels waut ekj doa wia, dan wia ekj sea drock, dan met de Jugendliche, met de Musikj, met Spälen, met de Gitarre un sinjen un Bibelstund aunjeleit doa soo, un Jebädstund aunjeleit met waut von de Jugendliche doa. Un soone Sachen es daut, un ekj jleew, daut wia Gott mie wiesen, daut hee mea von mie werkjlich wull es, aus veleicht waut miene Plons wieren. Okay. Oba noch eene interessaunte Jeschicht, woo daut gaunze Bilt toopaussen deit, es, ekj haud dän Somma een bät jeschauft un ekj haud dan Jelt jekjräajen fa miene Oabeit. Un ekj docht, best, ekj wudd dan no Belize foaren, dan wudd ekj daut doa soo kjennen irjentwoo rutnämen, wiels soo wia wie daut jewant en Canada. Un soo ekj haud dan 20 Dolla en de Fupp, un daut es aules, waut ekj haud, aus ekj no Belize kjeem. Ekj docht, ekj wudd daut kjennen doa kjrieen, oba aus ekj dan doa kjeem, wia kjeene Mäajlichkjeit. Oba wia dan veleicht 2 Moonat no daut ekj de Aufwies kjrieech met een Breef von de kanadische Rejierunk. Un hee säd, wie haben jeseenen, du best, hast studieet de latste poa Joa un du hast uk waut Jelt jelieet toom studieren. Oba nu daut du nich wieda studieren deist, motst du daut trigjtoolen. Un soo ekj, dee kunn daut soo oppstalen, soo daut dee daut best automáticamente, best kunn jieda Moonat fa miene Bank sull wie mau rutnämen. Un et wia interessaunt fa de Posten, wiels ekj haud krakjt jenuach Jelt, daut fa daut gaunze Joa, wua ekj wajch wia, daut dee emma kunn daut rutnämen, waut mie, okay, waut an fäld. Gaunz waut ekj dan eejentlich mien ieeschta Toling kjrieech, dan daut trigj trocken, Joa lota. Soo ekj deed deenen bie een Campamento Bíblico. Un daut wia krakjt, ekj haud nich jenuach, om dän näakjsten Toling moaken, ea ekj dan nu wada waut Jelt kjrieech. Soo, wan ekj daut aula haud, nu kunn ekj dan, ekj haud wult, dan wudd et nich jewast sennen, oba nu wia emma jenuach. Un, okay, soo. Gott haud daut aules aul aul jeplant. Jeplant. Soo, woo, vondoag dän Dach es dien Läwen gaunz aundasch. Du best nich mea auleen, du best befriet met Beverly. Jie haben dree Kjinja, nich soo? Jo. Jo, wie sent nu 14 Joa befriet von August. Soo, un woo daut äwahaupt aula toopjetroffen haft, es uk interessaunt. Wie sent nu 4,5 Joa hia en Bolivien. Un et es nu aul von Juli 5 Joa trigj, waut wie von Kanada veloten sent. Un soo eejentlich wie veleicht met twee Junges. Okay. Un dee wieren dan 2 un 3 Joa oolt, jie dan, soo, best mau gaunz kjlien, oba wie jleewen daut best gaunz, daut Gott ons unjawäajens well, hia en Bolivien. Un soo, daut wie jinjen dan verop wieda, best em Vetruen, daut hee ons leiden kaun. Un soo, wie wieren en de States, om Enjlisch, Spaunisch lieren. Enjlisch wie aul jewast haben, oba Spaunisch lieren. Un aus wie dan en de spaunische School wieren, dan wort wie aun, daut miene Fru schwanga wia met onse Dochta. Okay. Un oba krakjt aus daut dan wada aul aun wort, waut emma, wie freiden ons, jo, oba trotzdäm neem et Tiet. Paust du nich, wan ekj, nä, paust daut nich mea, wan daut wie nich krakjt, wan see jebuaren wudd sellen sennen, wia krakjt dan äwa de Tiet, waut wie de School wudden aufschluten. Un daut wia nich mea, daut wie daut, see arwen en de States haben, oba en de States haben wie nich mea en Kanada un soo. Wie trocken dan met Tiet no Bolivien. Un soo sas Wäakj no daut wie hia aufwiesen, dan wia Lala jebuaren. Un wie wieren dan aul, wieren aula betroffen, oba doa ha wie uk kunt seenen, woo ons gaunzen Prozess met onse Papieaoabeit hia en Bolivien, un daut see dan kjlien wia, un aunfangs daut wie schwanga wia noch met äa. Soo väl leichta aun Bolivien jinkj, un even soogoa bie vondoag dän Dach ha wie ons hia kunt Tus moaken en Bolivien. Wow. Bloos derch onse Dochta. Soo daut haft Läwen en väle Wiesen sea veleicht en daut Faul. Soo Gott, dee haft sea väl Puzzles fa junt oppjestalt un jun Läwen hieet sikj mie soo. Wan wie nu eene Persoon haben, waut uk ver eene Situation steit un hee hieet daut Program un daut sitt, daut woat aula nich utkomen. Waut kaust du dise Persoon fa een Wuat jäwen? Well, ekj jleew daut fa mie es et, waut ekj see Dinja witt un schwoat, meist emma. Un soo, wan de Schreft sajcht, daut wie ons Gloowen en Jesus sellen stalen, dan well ekj daut uk doonen. Un ekj well am vetruen. Wie läsen, daut hee vetruensvoll es. Un ekj weet bloos noch, daut de Tiet, daut ekj en Belize wia besonda, es Bev un ekj spazieren, un wie mau bie een Sinjfast, waut emma, dan wia daut, daut sung daut Leet en Enjlisch, "'Tis so sweet to trust in Jesus, oh, wie scheen däm Herrn vetruen." Un wan et rät von woo Jesus sikj emma wada wiesen deed. Un ekj jleew, wie kjennen froh jenuach sennen, daut wie Gott opp dän Proowstekj stalen. Un hee es tru, un hee bewiest sikj daut, oba daut brukt, daut wie ons eemol aun de Städ stalen, daut wie wellen sennen von onse eejne Kontroll auftoläajen un daut en siene Schoot läajen. Un Gott weet sikj met onse Sach om. Bäta aus wie selfst. Väl Dank, Dale, fa dise Jeschicht metdeelen, woo wie Gott siene Truheit seenen kjennen. Un wan du siene Fru Beverly uk noch kjanen lieren west, dan horch daut näakjste Program, wiels doa woat see draun sennen. Soo, mucht Gott die säajnen, leewa Toohiera, un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 7788 4479, ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.